بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ء توار مراگش برمش ء شاہیتمیں گوشداروکاں، شما جاہ ء ہر کجا ات وش و وشدل و وشنام باتے، مجتی دراہ و سلامت باتے، دائما شات و گل و گنگلان باتے۔ زند ء تائی چوڑیں گم گریٹی مگنداتے، گل و شادہانی جمبر شمے سرا ساہیل و ساچان باتنت۔ آمین ثم آمین۔ مراگش برمش ء پروگرام پروڈیوسر جلیل احمد بلوچ ایں و گوانکی موجانی سرا مئے توار ء سر کنائینگ ء انت۔ مروچی ہم خالد سہیل بلوچ گوں من نگران انجینئر نصرت اللہ انت و سرجمیں پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ مروچی جمعہ ء بابرکتیں روچ 8 دسمبر 2023 ء سال و جمادی الاول ء مروچی 23 تاریخ 1445 ہجری انت۔ مڑدارا اے دیوان ء توکا ما یک بنگپی و یک سرحالے سر گپ و تران کنیں و آ بنگپ و سرحالا چہ پد پدا ما جہد کنیں کہ گوں شما گپ بہ بیتیں، ٹیلیفون ء سر گپ بہ بیتیں یا دگہ گپ بہ بنتیں من دیوان ء توکا یا دگہ حال بہ بنتیں من دیوان ء توکا۔ دانکہ شما ہم وشنود بہ بے۔ و مئے جہد اے برجاہ ایں کہ اے دیوانا کم از کم ما کوہنیں سوتاں گیشاں چہ گیش بدییں، بلے اولی سوت گوں موضوع ء ڈک کپی، چہ نوکینے بی، چہ کوہنینے بی، آئی ء مارا قباحت نیست ایں۔ بلے مئے جہد بزاں ہمیش انت کہ ما گوشاں کہ موضوع ء گوما ہمدپیں یک سوتے کہ ما شمے گوشانی ندر کنیں، پدا آئی ء چہ پد گڑا ما کائیں شمارا کوہنیں سوتانی نیمگا بریں، دانکہ آ گار و بیگواہ مہ بنت۔ اے منی جہد ایں و کسانیں جہدے، انشاءاللہ کہ سوبین آں و انشاءاللہ کہ سوبین باں۔ پدا ایشی ء بینیفٹ ایش ایں کہ یوٹیوب ء کہ گوشداروکاں آ ہم ہمے سوتاں اودا اشکت کت کناں، آئی ء وجہ ایش ایں کہ اپلوڈڈ نہ آں۔ اے انچیں کوہنیں سوتاں، لہتیں سوت اپلوڈ نہ ایں کہ آ مئے جندے اسٹوڈیو ریکارڈنگ ایں۔ گڑا اے یک شریں جوانی یے بیت کہ آ ہم وشنود باں، سوت و پربنداں اشکناں۔ اگاں نوکیں بہ باں، آ آلریڈی اپلوڈڈ آں، بزاں ایرگیج بوتگاں، نوں اودا ایر کنگ بوتگاں۔ آہانی گوشدارگا گڑا یقیناً، آہانی مان کنگا پروگرام ء توکا گڑا یقیناً یوٹیوب زہر گیت، برانز گیت تو گڑا جنتے مارا بلاک، مئے چینل برباد مہ بیت۔ انشاءاللہ کہ نہ بیت۔ و مئے جہد برجاہ اں کہ ما ہما کارا بکنیں، صافی ء گوما، سلہی ء گوما، طریقہ ء گوما، دانکہ دیمترا ما گیشواری بہ بیں یا گیش و گیوار بہ بیں۔ اور ٹیلیفون نمبر انت مئے 0852411779 ء سرا، 0852411779۔ اگاں دومی نمبر ء سرا کسے میسج کلوہ راہی کنگ لوٹی، گڑا مئے میسج و کلوہ ء نمبر یک رندے پدا ہما انت کہ پیسرا ما گوشتگ انت۔ بزاں 03172446760 ء سرا شما گوں ما وتی کلوہاں راہی کت کنے، دیوان ء براہ جوڑ کنگ بنت۔ نوں ما کائیں چندے دانکانی نیمگا و گپانی نیمگا، پدا گوں شما حال احوال بیتیں۔ باریں چک کیا پسند کنت؟ کموکے دلگوش بکنیت۔ پت نشتگ و کتاب ء وانگ ء دلگوش انت۔ مات کنورجاہ ء ایران و رزانانی شودگ ء یا مشگ ء دزگٹ انت و چک پیشگاہ ء گوں لیبوکاں لیب ء انت۔ لوگ ء ہما گوانکو ء توار کت یا توار کنت، مات دلمانگ انت کہ ایران ء ویل بدنت و گوانکو ء نیمگ ء بروت۔ بلے پت چو آئی ء چہ، پت کہ لوگ ء ات، آئی ء چہ پیسر پاد کیت و گوانکو ء چست کنت و ہمے گپ و رپ ء رند گوانکو ء ایر کنت و پدا کتاب ء وانگ ء یا وانگی ء وانگ ء لگیت۔ گڑا پت لوگ ء نہ انت، کار ء شتگ۔ او مات کنورجاہ ء ورگ ء ہڑ کنگ ء انت، ورگاں گرادگ ء انت۔ چک ء پاد مہر کتگ انت کہ اماں بیا گوں من لیب کن۔ بلے مات بار بار ء گوشیت کہ صبر کن، من ورگاں ہڑ کناں گراداں گوں تو لیب کناں۔ اناگت ء گوانکو توار کنت، مات کار ء ویل کنت و گوانکو ء چست کنت و ہبر ء لگیت۔ چیزے روچ بیت، چک ہمے نیمگ ء دلگوش کنت۔ گوانکو کہ توار کنت، اے وتی کارا ویل کننت و گوانکو ء چست کننت و ہبر کننت۔ مرچی ہم گوانکو ء توار کت، آ ہمے نزیکا نشتگ ات، دپترا وت سرا بلکنا رنگے کنگا ات و پہ پسوے دیگا پاد اتک و گوانکوئے چست کت۔ داں اینچکا مات اتک و بچکندے جتے۔ گوانکو چہ آئی ء دستا پچی گپت۔ نوں دیمترا بیا چاریں چی بیت۔ گڑا چک نشتگ گوں وتی ہما لیبوکاں، گوں وتی لیبواں لیب کنگا انت۔ مات گد استری دیگا انت۔ پت نرمیں کرسی ء سرا دراج کش انت و ہالتاکے وانگا انت۔ اناگتا چہ ڈنا بانگوئے بانگے توار کیت۔ چک سرا چست کنت، ڈنے نیمگا چاریت۔ پدا وتی ماتیگ و پتے نیمگا چاریت کہ پہ دلگوشی سر پرے نیست ات۔ چک پدا وتی ہما لیبا گلائش بوت۔ یک روچے مات و پت نشتگ اتنت و چک مات ء کٹا انت و مات فروٹ و نیوگاں ترنسگا ات و پت ء دیما ایر کنگا ات کہ اناگتا بانگوئے بانگا توار کت۔ چک دوئینانی نیمگا چاریت کہ بلکیں چہ دوئینانی نیمگا یکے دلگوش کرزیں حرکتے بہ بیت، بلے چشیں ہچ حرکت نہ بوت۔ چیزے روچاں چک بانگو ء ہما بانگے توارا و مات و پت ء نیمگا سک دلگوش کنت۔ مرچی پدا درست وتی وتی ہما کاراں دلگوش انت۔ چک وتی لیبواں گوں لیبوکاں گوں لیبا انت کہ اناگتا چو پیشی وڑا بانگوئے بانگے توارے کیت، بلے مرچی چک ہم بانگے نیمگا ہچ دلگوش نہ کنت۔ گوشی زاناں بانگے توار آئی گوشاں نہ کپگا انت، نہ یتکگ انت۔ چک گوں پاک و پلگاریں ابرما پیداک بنت و اے مات و پت انت کہ آیانا بیدین کننت۔ اگاں مات و پت بانگے توارا کہ اشکننت، وتی کاراں ویل بدینت، پہ نمازا پاد بیاہنت، گڑا کسانیں چکانی زرد و سما تہے مردم سساہا مجبور بیت و ہی ہبر آہانی دلے توکا نندیت۔ گڑا بانگا چہ رند چے کنگ لوٹیت انت؟ چوشکہ گوانکو ء کار کرد آئی ء کسانیں ذہن و سساہا نشتگ ات کہ اے توار کنت و ایشی ء را گراں، بانگ توار کنت و کس ہچ نہ گوشی و ہمے پیما کسانیں چک نماز و اے دگہ ہرچ کاراں چہ لوگ ء مسترینانی کار و عملاں در برنت و زاننت، سبق زورنت، آیانی کسانیں ذہن ء تہا نندنت و نقش بنت۔ رویں پربندی نیمگا، پدا کائیں گوں شما حال احوال کنیں۔ ریڈیو پاکستان تربت ء توار میڈیم ویو 1584 کلو ہرٹز ء سرا ما گوں شما تران کنگا انت و اے دیوانا پہ شما سمبہینیت جلیل احمد و گوانکی موجانی سرا مئے ہمراہ انت مئے تکنیکی کمکار دیم پہ دیم نندوکیں کیپٹن خالد سہیل بلوچ۔ من شمئے جارچین قدیر واحد و شما ہم گوں ما جڑت کت کنے، مئے ٹیلی فون نمبر 0852411779 ء سرا۔ دومی صورت اش کہ وتی موبائل ء نبشتہ جاہ، وتی نام، جاگہ ء نام، کسانیں دکہ ء پد وتی کلوہ، وتی حال، وتی پیغام، وتی دریں دانک راہی بکنت 03172446760 ء سرا۔ مڑدرم عربی لبزانک دنیا ء ازگاریں لبزاں شمار بیت۔ ہپتیں اوہنگ ہما ہپتیں لچہ انت کہ آیاں داد و بخشش رستگ۔ و اے پیش، بزاں اے چہ اسلام ء چہ پیش خانہ کعبہ ء دیوال ء درنجگ بوتگ انت۔ اے ہپتیں لچہ عربانی بامردی، مہمان جلی، باہوٹداری و مہر درشانی ء نشان و چیدگ انت۔ عربانی تہا شاعری ء حب و واہگ ابرمی ات۔ آہانی زندمان آزاد ات۔ ابرم ء ندارگانی تہا آہانی سہب بیگاہ بوتنت و دراجیں ریگزار پیر و سیاہ گوات و ہشک و ہونکین، بلکنا جنگل و گیابان بے ہوری ء ڈکالاں آ ہچبر یک جاہ نہ نشتگ اتنت۔ ہر دیمے کہ ہور کہ بوت، ہورا کہ گوارت، ہورا کہ گورت، گڑا آہاں وتی ہما اشتری پوست ء گدان گون بوتگ انت و ہما جاگہ ء چمگ ء سرا وتی اشترش جوکینتہ، بارش بوتکگ و اشتر پہ چراگ جاہاں یلہ داتگ انت۔ ہرم ء جنگولیں ٹک و کٹماں بہر و بانگیں راجے ات، پمشکا ہمک ٹکا سردارے ء پہ وت شاعرے داشتگ ات۔ داں آہانی ستا و ساڑاہ دنیا و جہانا یک بکنت۔ آہاں شاعراناں نہ ایوکا داد و بخشش دات، بلکیں شاعرش سرے بانا نادینت انت۔ و تہامہ و نجد ء میان ء دمگ حجاز گوشگ بیت۔ و اے جاگہ ء نام و توار چہ آ دگراں برزتر انت، مشہورتر انت، نامدارتر انت۔ و ایشی ء تہا مکہ، مدینہ و طائف ہوار انت۔ مکہ ء شرپ پمیشکا گیشتر بوتا کہ ہدا ء لوگ ہمودا انت۔ و سال ء یک رندے سرجمیں عرب ہمدا اتکگ اتنت۔ مڑداراں اے ہپتے اوہنگانی بارا چیزی معلومداری اتاں، ما شمارا داتاں۔ و بزاں انگتا دیمترا روان ایں کہ مکہ ء ہما کش و گوراں سالی سے میڑہ مچتگ۔ و یکے مجنہ و دومی ذوالمجاز و سہمی کہ چہ درستاں مستر بوتگ، آ عکاظ بوتا، عکاظ گوشگ بیت۔ و اے میڑہ و دیواناں شعر وانی بوتگ۔ درستیں گونڈ و مزنیں لچہ کاراں بہر زرتگ، داں بازیں روچاں ہمے شعر گوشی ءِ رد برجاہ بوتگ۔ مڑدراں، چونکہ ما بنگپی ءِ سرا گپ جنگا ہتیں، تران کنگا ہتیں، آ دلگوش گور کنگی انت۔ و اے نیمگا مئے دلگوش سک کم انت کہ چکاناں، کسانیں گوگائیں چکاناں ما ہیلدار کنگا ایں گوں نوکیں جدیدیں مشینری، ہما دورے چیزانی گوما۔ انوں ما گندیں کسانیں گوگائیں زہگاں استریش دستا ایں، استری دیاں، پرچا کہ لوگے زالبول استری دیاں۔ و پہ وتی مردینانی واسطہ، پہ وتی جندے واسطہ، آ نوں سرپد بی کہ اے گد استری دیگ لوٹی۔ آئی ذہن ءِ توکا، مائنڈ ءِ توکا اے چیز نبشتہ ہیں۔ آ گڑا تچکا روتیں استری ءَ دستا کن۔ استری ءِ کارمرزی ءَ زانت، نہ زانت، نہ زانتے، بلے سکتگی دیتگے۔ آئی دیستہ کہ ایشی ءِ ذریعہ ءَ ایشانی سرا اے وڑے کناں۔ بازیں ویل بوتگاں، بازیں حادثہ پیش اتکگاں، بازیں گونڈو بیران بوتگاں، بازیں گد و پچ و پوشاکش ستکگاں و بازیں دگہ نگیگیں جاور کہ ودی بوتگاں، ہمے گونڈیں کسانکیں کارا چہ۔ و دومی نیمگا کہ اسلامی ہما درس، قرآن شریف ءِ وانگ یا قرآن ءِ وانگ یا حدیثانی وانگ یا حدیثی و قرآنی ماحولے کریئیٹ کنگ، بزاں پیش دارگ و مردمانا مچ کنگ، گڑا اے چیز مارا سک کم گندگا کیت۔ و موبائل ہردیں کہ توار کن تو شے منا پورا 70 جناں بڈا زرت و آئی نیمگا برت۔ لازم نہ کہ تو موبائل توار کن تو آئی را بگرے۔ آہاں، اے ہوں لازم نہ کہ تو مگرے، بگرے ہم، بلے ہر کار ہما وہدا۔ نماز وہدا اگاں موبائل توار کو بالکل مگرے۔ وانگ ءِ وہدا یہ توار کو بالکل مگرے، دزگٹ ءَ بالکل مگرے۔ اللہ معاف بکن خالد، موبائل مہلوکاں ہوتی ہما پوئی آنی توکا گونا، لیٹرین آنی توکا گونا، داں کہ رینگی کہ بیتے مس مبی۔ ہا گرگ بی بی۔ و ہمودا واٹس ایپ بیتے من بگین دنی ٹللنگ بکن۔ ما بگین دنی آ ٹائم مروتیں، آ وہد مروتیں کہ من پدا بیا، پشت مکپاں۔ نو اے ڈول ہم ہستیں، ہمودا دیوان منڈینگ بند و موبائل ءَ را ما انچو وہد دیں، گڑا ایشی چہ بہتریں کہ ما وتی دینارا گیشتر وہد بدیں۔ اے ہستاں یا آسراتیاں، بلے ایشی ہمراہیا پدا چکے نشو نما بیتیں، چکے ردوم شریں وڑی ءَ بیتیں و چکارا ادب سکارینگ مات و پت ءِ ذمہ واری انت، مسترینانی ذمہ واری انت۔ آئی ءِ دیما ہما حرکت و سکناتاں بکن، ہما گپاں بجن کہ آ تہذیبی گپاں، آ شریں گپاں، آہانی دیما جنگ مکن، آہانی دیما نشہ مکن، چلیم مکش۔ خاص کر زالبول و مردین سگریٹ مکشی، پان موارتیں، مشوک مکشی و اندگہ کہ اوٹ پٹانگ استاں نشہانی ہم سلگتیں یک ہمبارے و آہانا چہ وتارا دور بداراں۔ عادتاں ٹھیک ہیں، آ کننت، بلے آ ننوئے دیما، آ گونڈوئے دیما اے چیزاں مہ کننت۔ و بازیں جاگہاں ہمے مشوک کہ استیں کہ نام ہوت گوشگ باں، کہ ٹشو پیپرانی توکا ہاں، پیکاں کاہن۔ او اے پتاں وتی چکانی دیما وارتگاں، پدا چگل داتگاں، اے ہشک باں، پدا ہمے چکاں ہمے چتگ و خالد وارتگاں۔ بازیں چک استیں نادراہ بوتا، پرچہ کہ آ نہ زان، آ گوشی ورنتے، آ گوشی شریں چیزے، پتے کنگا ہے، ماتے کنگا ہے، اے سکیں شریں چیزے۔ آ نہ زانتے۔ اے وڑا کہ استیں نقصان و تاوان بار بیتے۔ مرچی ما اے بارہا گپ جنگا ہیں، شما ہم گوما جڑت کت کنے، تنا وہدا تک ایک سوتی نیمگا شمارا بریں، شمے ہم تباں وشنود کنے۔ بیا ترانگاں دشت پیران وتی ببر، بیا ترانگانی دشت پیران وتی ببر، بیا ترانگانی دشت پیران وتی ببر، بیا ترانگانی۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار، نعیم رحمدل ءِ توار ءَ پنجگوری ئیگا شما اے جوانیں پربند گوش کتنت و یقیناً شمارا دوست بوتاں۔ مڑاہداراں، ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگا ایں۔ مڑاہداراں، گوشنت کہ کسانی ءِ ہما کودکی تلسی چہ پیم گوست۔ ماضی ءِ براہداریں یات جوڑ بنت۔ ورناہی ءِ ترند رشتیں ہار و وہد ءِ کوہ و گیابان ءَ گوں کجام تیز رواجی ءَ گوازینان ءَ انسانی زند ءِ کوہنیں کسہے جوڑ بیت و مزن عمری و پیری ءِ گرانی و سنگینیانی جنگل تردگ ءَ رند وہدے زند ءِ گڈسر ءَ، زند ءِ کشک ءِ رہگوز سالانی ساہتاں ہمراہیں وہد ءِ کاروان ءَ رہگوزی چمشانکے دنت، گڑا گڑا آئی ءَ چہ کسانی، ورناہی، مزن عمری و پیری ءِ سہب و بیگہاں پچ گپتگیں عمر ءِ رکش ءِ یک انچیں وابے سما بیت کہ تنیگا آئی ءِ بندات ءِ سرجمی ءَ سد و سما نہ بوتگ کہ گوں سد کنگ و چمانی پچ بوگ ءَ ایشی ءِ ہلاسی ءِ آپسر ہم بہ رسیت۔ زند ءِ دروہ ءَ پہ تماشا لاہک ءِ سیل ات بلے، زند ءِ دروہ ءَ پہ تماشا لاہک ءِ سیل ات بلے، اینکس موہ نہ رستگ، جلت و شر چارت۔ ادا نہ وتی دل ءِ منا آیگ است و نئے پہ وتی واہگ ءَ روگ ءِ سپرے ہست۔ آ ایوکا راز ءَ آورت و اتک۔ مرگ ہر وہدے بلوٹیت بارتے، گڑا کجا وتی دل ءَ منگ ءَ آیگ بوت و کجا روگ؟ دل ءِ لوٹ ءَ، دل ءِ لوٹ ءَ ہتکگیں، نہ دل ءَ لوٹ کت شتیں۔ دل ءِ لوٹ ءَ ہتکگیں، نہ دل ءَ لوٹ کت شتیں۔ ہستی ءَ آورت اتکیں، نیستی ءَ برت شتیں۔ اے راہ ءِ مساپر ءِ وس اگاں پہ چیزے ءَ روت، گڑا آ آیگ و روگ ءِ میانجی ءِ میرانیں زند ءِ ہمے دمانانی درچ انت کہ ایشی ءِ درپ ءَ بست و کروچ۔ آبادی و ویراندانی، آبادی و ویراندانی ءِ پل و کنٹگ ہر دوئیناناں ما وتی اندر ءَ جاگہ داتگ۔ انوں ہر کسے وتی واک ءَ گوں کار داریت کہ آ بست و بندینی ہما پلو ءَ گچین بہ کنت و پر وتی گہبودی، سوبمندی و آہانی چیزی کنت، آہانا چیزی کنت یا آبادکاری کنت یا ایشی ءِ کلڑ جتیں ہما پلار و ڈنگرانی توکا مان دنت۔ دست ءِ وت وتی ہما زوالی و ویراندی ءِ راست کنت۔ اول سری نگبہتانی راہ انت و گڈسری بے بہتیں مردمانی راہ انت و کشک انت و پدا وش بہتی ءِ کٹ ءِ پراہی ہم ہمک انسان ءِ وتی دست ءَ انت کہ زند ءِ باگ ءَ آ چینکس پل سرچنان و کٹ ءَ پر کنت۔ ہر کسے ہمینکس جہد کنت، آئی ءِ بہت ءِ کٹ ءَ ہمینکس پل و بر مان بیت انت۔ اے ابرم ءِ جہانگیریں کانود انت کہ ایشی ءِ تہا نہ کدی مٹ و بدلی بوتگ و نئیکہ بیت انت۔ مڑاداراں، یک پربندے نیمگا پدا رویں، پدا کائیں شمئے کلوہ و حالانی نیمگا، شمئے ٹیلیفون اگر کاہاں ہم ہوار کنگ بنت، 0852411779 سرا۔ وہدے سبا ساچان بی کہ دل گوں تئی یادان بی۔ وہدے سبا ساچان بی دل گوں تئی یادان بی۔ وہدے سبا ساچان بی دل گوں تئی یادان بی۔ تئی کندگے سائے بدل ٹپیں دل درمن بی۔ تئی کندگے سائے بدل ٹپیں دل درمن بی۔ وہدے سبا ساچان بی دل گوں تئی یادان بی۔ مال ہبر چیئے امل جان تئی سر قربان بی۔ مال ہبر چیئے امل جان تئی سر قربان بی۔ وہدے سبا ساچان بی دل گوں تئی یادان بی۔ تو کہ منی ہمراہ بہ بئے زند سفر آسان بی۔ تو کہ منی ہمراہ بہ بئے زند سفر آسان بی۔ وہدے سبا ساچان بی دل گوں تئی یادان بی۔ صوفی دل آہ مکش کلیں جی، مڑاداریں گوشداروکاں، ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار ءِ میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا مسافر نلینٹی ءِ توار ءَ اے جوانیں پربند شما اشکتنت۔ مئے جند ءِ اسٹوڈیو ریکارڈنگ اتنت ریڈیو پاکستان تربت ءِ۔ یک ٹیلیفون گوں جوڑ ات، آئی ءَ را ہوار کنیں۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، جوڑ ات۔ شکر الحمدللہ۔ منی نزاں عزیز ڈولی ایں۔ ہیلو۔ منی آواز ترا پیداک ایں نا؟ جی، برے برے کاردامیانی ایشو ہم بیتیں، آواز ہم گٹ و مگٹ بیتیں۔ بلے مڑاہداریں گوشداروکاں، شما ٹیلیفون کہ کاہاں دیوان ءَ ہوار کنگ باں، او ٹیلیفون برے برے لگ انت و کاردامیانی ایشوز بنتیں، ہما گوچی پرچہ کہ ادا و لینڈ لائن نمبر ایں، بزاں پی ٹی سی ایل نمبر ءَ ایشو نہ بیتیں، بلے گیشتر ایشو ہما موبائل نیٹورکانی بنتیں، گیشتریں جیڑہ ہمانگو بنتیں۔ مردم ہما نیٹورک ءِ حد ءَ نہ بیتیں یا کہ تو گوشت کنے کہ کاردامیانی حد ءَ۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، جی۔ شمئے ٹیلیفون سدگا ہاں، روگا ہاں۔ 0852411779 سرا شمئے ٹیلیفون ہوار کنگ بنتیں۔ اگر شما ٹیلیفون کنے، گڑا یقیناً دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ بنتیں۔ و برے برے اے ایشو استاں کہ کاردامیانی ایشو آں۔ اور ما انچو کہ گپا ہتیں، ہما چکاناں، ہما تربیت، ہما تعلیم، ہما زہگاناں کہ آ نونہالیں زہگ گوشگ باں۔ بزاں نوکیں ہما ننک انت، گوگائیں زہگ انت کہ انگتا گپ نہ زاننت و آہانی دیما حرکت و سکناتانی ظاہری پدری کجا رنگ و دروشما بہ بیت، اے بابتا شمئے ٹیلیفون مارا پکار انت، شمئے کلوہ مارا پکار انت، شمئے سوج مارا پکار انت، شمئے گپ مارا پکار انت۔ جی، منی دیما ایریں ساعت و دمانا شمع مسکین ءِ کلوہ گوشی، وش و وشدل و وژنام باتے، سوبین باتے، آمین ثم آمین۔ بوت بکنت کہ من مرچی باہر زرت مکناں، پرچا کہ من یک سپریا روگا آں۔ وتی نیکیں دعاہاں گون کنے گوں۔ من ہمے واستا ترا حال دات کہ پدا تو مگوشے کہ مرچی پلانی ہم چو دگرانی وڑا گار انت۔ من اگاں ریڈیو ءَ گوش مداراں، بلے پدا ہم تئی جہد زندگ بہ بات انت و آمین ثم آمین۔ ما ہچ رنگ ءَ دل ءَ دل تفرقہ نہ ایں۔ منا وتی دیوان ءَ ہوار بکن۔ مہلوک ءَ انچش گمان بہ بیت کہ من ہم ساڑی آں۔ شریں دو، بالکل آودو۔ و پدا رندا مگوش کہ منی بٹوا گار انت، منی بٹوا گار مبا۔ اللہ ءِ نگہدار، تو چو کنے زمانگے مئے گوشداروکاں۔ جی 0852411779 سرا شمئے ٹیلیفون اگا کاہاں دیوان ءِ باہ جوڑ کنگ باں۔ و تنا وہد تک کہ دیوان ءِ تہا شمئے کلوہ نیاہند یا شمئے ٹیلیفون نیاہند، گڑا ما سوتی ءِ نیمگا رویں، پدا یک رندے شمئے تباں کنیں وشنود۔ دلگوش ءَ گوں وشیں و زیبداریں پربند ءَ بکنیں۔ جی، منظر گوشداروکاں چہ تربت ءَ چہ ولی ترا گوشدارگا ایں۔ او شمارا دل ءَ دوست دارگا ایں۔ لک سرور منتوار ولی گوشدارگے چہ تربت ءَ، بلے منی ہیالاں شمئے جاگہ کجا انت؟ شاہی تمپ ءَ؟ جی۔ منی نزاں ہو۔ شاہی تمپ ءَ۔ جی۔ لک منتوار واجہ ولی مارا گوشدارگ ءَ، دوستدارگ ءَ گوں دل ءِ چہلانکاں منتواراں شمئے۔ مہداراں، اللہ ءِ رسول ءَ گوشتن انت کہ دل زوت بدل بیت۔ دل زوت بدل بیتیں و پمیشکا مدام شیوار بہ بیت و ہژار بہ بیت و ہشیار بہ بیت۔ و امام ابو یوسف ہارون رشید ءِ دورا اسلامی ملک ءِ چیف جسٹس ات۔ آ وتی ہما طالبی ءِ زمانگا شپ و روچ ءِ ہما مزنیں بہرے گوں وتی استاد ابو حنیفہ ءَ گوازینیت و طالب کہ گوں، عالماں بنندیت، تا علم و زانت ءِ ہبراں ہیل کنت گوں و عالماں نندگ و پادآیگ ءِ علم ءِ ہدوکا وتی توکا گیش بکنے۔ پرچہ کہ آ جگہ کہ علم گوشگ بی، علم بہر و بانگ بی، آ جگہ یقیناً نپ و پائدگ ہم سک باز بیتیں۔ گوں ہمے گپاں لوٹیں شمئے کستر، شمئے بیلی قدیر واحد تا دیمتری پروگراما انشاءاللہ کہ زندہ وفا کت گوں گوں شما دوچار کپیں۔ باندنا، پونشینا، آئی ءَ چہ ہما دیم ءِ روچ ءَ کہ دو روچ ءَ چہ پد پیر ءِ روچ ءَ، دوشنبے ءِ روچ ءَ گڑا دوچار کپیں۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی ساہگ ءَ باتیں۔